Molaibh ainm an Tighearna. Molaibhse, òglacha an Tighearna. Sibhse a sheasas ann an taigh an Tighearna, ann an cùirtean taigh ar Dè. Molaibh an Tighearna, oir tha an Tighearna math, seinnibh cliù da ainm, oir tha e taitneach. Fàilte, a chàirdean, a chum na seirbheis air-loidhne an-diugh. Togamaid taing dhan Tighearna gu bheil an cothrom seo againn aon uair eile a bhith a' tighinn còmhla às na h-àiteachan fa leth anns a bheil sinn a' fuireach, a' cruinneachadh timcheall air facal an Tighearna, a' tighinn còmhla ann an spiorad agus ann am fìrinn, gus moladh agus adhradh agus cliù a thoirt dhan Tighearna. Tòisichidh sinn ar n-adhradh ann a bhith a' seinn a chum cliù an Tighearna san ochdamh Salm agus trì rannan on toiseach. Salm 8 on toiseach. Iehòbhah Dhia, cia mòr tha d' ainm air feadh gach uile thìr. Iehòbhah Dhia, cia mòr tha d' ainm air feadh gach uile thìr. Do ghrod, do shocraich thu os cionn nam bhlàthachas is nan speur. Abair nan aois nan ceuchran mu bhrìgh is car dhòirtich neart an àbhaist chum gun cosgadh tusa an diabhal. Tach mi cheart do speuran tràthach mi fa-near. Obair do bhearan fhèin a ghealach is na reirtean glan a dhòirtich uile chèile. Gairmeamaid a-nis air ainm an Tighearna. A Thighearna uile-bheannaichte agus uile-ghràsmhor, tha sinn a' togail taing agus molaidh dhut airson do bheannachdan gu lèir a tha thu a' toirt a-nuas oirnn a h-uile là. Beannachdan do ghràidh, beannachdan do ghràis, beannachdan an t-soisgeil, beannachdan d' fhacail a tha againn ri leughadh, agus tha a' foillseachadh dhuinn do rùn dhuinne, do chreutairean. A Thighearna, tha sinn ag aideachadh nach eil sinn idir airidh air na beannachdan seo a tha thu a' toirt dhuinn gu saor agus gu fial. Oir gach là tha sinn a' tuiteam geàrr air do ghlòir, ann an smuain agus ann am facal agus ann an gnìomh. A Thighearna, tha sinn ag aideachadh ar laigseanan, tha sinn ag aideachadh ar peacaidhean, tha sinn ag aideachadh na dòighean anns a bheil sinn a' tuiteam geàrr air do ghlòir. Agus tha sinn cho taingeil, a Thighearna, gu bheil thu a' toirt do ghràdh oirnne co-dhiù, ged as aithne dhut ar laigseanan agus ar peacaidhean gu lèir. Tha fios agad fhèin, a Thighearna, nach eil sinn airidh air na tìodhlacan a tha thu a' toirt dhuinn, ach tha thu gan toirt dhuinn co-dhiù. Agus a Thighearna, tha sinn ag ùrnaigh gum bi thu a' toirt dhuinn cuideachd, maille ri na beannachdan eile a tha sinn a' faighinn bhuat, neart agus spionnadh agus brosnachadh gus do ghràdh fhoillseachadh dar coimhearsnaich, gus am bi sinn a' cur an gnìomh ar taing dhut airson do bheannachdan, ann an dòigh a tha a' cuideachadh ar co-chreutairean, ann an dòighean a tha practaigeach, agus a tha a' foillseachadh dhaibh, a' foillseachadh do na h-uile cò leis a tha sinn. Agus a Thighearna, an-diugh, fhad 's a tha sinn a' meòrachadh air d' fhacal, fhad 's a tha sinn a' seinn a chum do chliù, agus fhad 's a tha sinn a' beachdachadh air na th' agad ri ràdh anns na Sgriobtairean, deònaich, a Thighearna, gum bi ar cridheachan agus ar sùilean agus ar cluasan fosgailte, gus an gabh sinn ri teachdaireachd do shoisgeil. Deònaich dhuinn, a Thighearna, tuilleadh tuigse agus tuigse nas doimhne agus nas pailte air d' fhacal agus air do theachdaireachd dhuinn. Deònaich, a Thighearna, gum bi sinn deònach a bhith a' gabhail ri teachdaireachd d' fhacail, gum bi sinn a' tuigsinn do rùn dhuinn nas fheàrr, agus gum bi sinn dàna gu leòr an rùn sin a chur an gnìomh nar beathannan fhèin. Na rudan sin uile, a Thighearna, tha sinn ag ùrnaigh nad ainm agus air do sgàth. Amen. Agus a-nis, a chàirdean, dèanamaid ùrnaigh anns na faclan a theagaisg an Tighearna fhèin dha na deisciobail. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm. Thigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air thalamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, mar a mhaitheas sinne dar luchd-fiach. Agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd, agus an cumhachd, agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Leughamaid a-nis facal an Tighearna, an toiseach anns an t-Seann Tiomnadh, ann an Leabhar nan Salm, an t-ochdamh Salm, agus a' leughadh an toiseach. O Iehòbhah ar Tighearna, cia òirdheirc d' ainm air feadh na talmhainn uile, a shocraich do ghlòir os cionn nan nèamh. À beul naoidhean agus chìochran dh'òrdaich thu neart, airson do naimhdean, a chum gun casgadh tu an nàmhaid agus an dìoltach. Nuair a dh'amharcas mi air do nèamhan, obair do mheur, air a' ghealaich agus na reultan a shuidhich thu, cò e an duine gum bi thusa cuimhneachail air, agus mac an duine gum fiosraich thu e? Rinn thu e beagan na b' ìsle na na h-ainglean, agus chrùn thu e le glòir agus le urram. Thug thu uachdranachd dha air obraichean do làmh, chuir thu gach nì fo a chasan. Caoraich agus buar uile, agus mar an ceudna ainmhidhean na machrach, eunlaith nan speur agus iasg na mara a shiùbhlas air slighean nan cuan. O Iehòbhah ar Tighearna, cia òirdheirc d' ainm air feadh na talmhainn uile. Amen. Thuirt Tòmas ris, A Thighearna, chan eil fhios againn càit a bheil thu a' dol, ciamar as urrainn eòlas a bhith againn air an t-slighe? Thuirt Ìosa ris, Is mise an t-slighe agus an fhìrinn agus a' bheatha. Cha tig neach sam bith chun an Athar ach tromhamsa. Nam biodh aithne air a bhith agaibh ormsa, bhiodh aithne air a bhith agaibh air m' Athair cuideachd. A-nis, is aithne dhuibh e, agus chunnaic sibh e. Thuirt Philip ris, A Thighearna, foillsich an t-Athair dhuinne, agus bidh sin gu leòr dhuinn. Thuirt Ìosa ris, A bheil mise air a bhith ùine cho fada còmhla ribh, agus nach aithne dhut fhathast mi, Philip? An neach a chunnaic mise, chunnaic e an t-Athair. Ciamar as urrainn dhut a ràdh, Foillsich an t-Athair dhuinne? Nach eil thusa a' creidsinn gu bheil mise anns an Athair, agus an t-Athair annamsa? Na briathran a tha mi ag ràdh ribh, chan ann uam fhèin a tha mi gan ràdh, ach an t-Athair, a tha a' fantainn annamsa, tha esan a' dèanamh a chuid obraichean fhèin. Creidibh mise gu bheil mi anns an Athair, agus an t-Athair annamsa, no creidibh mi air sgàth nan obraichean fhèin. Gu deimhinn, deimhinn, tha mi ag ràdh ribh, ge b' e cò a chreideas annamsa, nì esan cuideachd na h-obraichean a tha mise a' dèanamh, agus nì e obraichean nas motha na iad seo, o chionn 's gu bheil mise a' dol chun an Athar. Agus ge b' e rud a dh'iarras sibh nam ainm-sa, nì mise sin, airson 's gum bi an t-Athair air a ghlòrachadh anns a' Mhac. Ma dh'iarras sibh rud sam bith nam ainm-sa, nì mise e. Gum bi briathran mo bheòil agus smuaintean ar cridheachan uile taitneach nad làthair-sa, a Thighearna, ar carraig agus ar fear-saoraidh. Amen. An-diugh, a chàirdean, bidh sinn a' beachdachadh air na tha e a' ciallachadh a bhith beò ann an ainm Ìosa. Bidh sinn a' meòrachadh air na faclan a leugh sinn anns a' chuibhreann den sgriobtar a leugh sinn ann an Soisgeul Eòin, sa 14mh caibideil agus aig an 16mh earrann, agus ge b' e rud a dh'iarras sibh nam ainm-sa, tha Ìosa ag ràdh, nì mise sin, airson 's gum bi an t-Athair air a ghlòrachadh anns a' Mhac. Ma dh'iarras sibh rud sam bith nam ainm-sa, nì mise e. Agus cuideachd air a' chiad iarrtas ann an ùrnaigh an Tighearna, far a bheil sinn ag ràdh gun naomhaichear d' ainm. Is cinnteach ge-tà gur e cuspair mòr agus iomadh-fhillte a th' ann an ainm an Tighearna, agus na tha naomhachd ainm an Tighearna a' ciallachadh dhuinne mar Chrìosdaidhean. Faodaidh tu, chan ann a-mhàin leabhar a sgrìobhadh air a' chùis seo, ach leabharlannan air fad, oir tha barrachd ann ri rannsachadh mun chuspair seo na tha comasach dhuinn a bhith a' rannsachadh 's a' faighinn a-mach gu lèir. Agus mar sin, cha bhi sinn ach a' meòrachadh fad àm gu math goirid air a' chùis seo. An toiseach ma-thà, tha cudromach gum bi sinn a' cuimhneachadh gur e an toiseach ainm naomh a th' aig an Tighearna. Tha brìgh an Tighearna uile gu lèir naomh. Tha gach rud a bhuineas dha naomh, naomh, naomh anns gach dòigh. Tha a ghliocas naomh, tha a rùn naomh, tha a ghnìomhan naomh, tha fhacal naomh, agus tha ainm uile gu lèir naomh. Uill, dè tha sin a' ciallachadh dhuinn? Dhan Iùdhaich, tha e a' ciallachadh nach eil e ceadaichte, nach eil e fiù 's comasach do bilean neòghlan an duine a bhith a' fuaimneachadh ainm an Tighearna. Dhaibhsan, 's e peacadh a th' ann a bhith fiù 's ag ràdh ainm an Tighearna mar fhacal. Chan eil an riaghailt seo, an lagh seo, gar cuingealachadh mar Chrìosdaidhean, oir chan eil sinn fo lagh Mhaois ach fo lagh gràs Dhè. Ach 's e, ma thòisich i, tha feumail a bhith a' smaoineachadh air a seo, agus a' smaoineachadh air ainm Dhè mar rud a tha cho naomh gu bheil e do-thuigseach dhuinne, sin cho naomh 's a tha e. Agus ged nach e Iùdhaich a th' annainn, b' urrainn dhuinn a bhith ag ionnsachadh on spèis a tha aig na h-Iùdhaich do ainm an Tighearna. Tha iadsan a' smaoineachadh air mar rud a tha uile gu lèir naomh, agus tha sin uile gu lèir ceart agus iomchaidh. A' tionndadh dhan chiad iarrtas ma-thà ann an ùrnaigh an Tighearna, na faclan a theagaisg an Tighearna fhèin dhuinne tro na deisciobail, gun naomhaichear d' ainm. Agus bha mi a' leughadh leabhar a tha gu math inntinneach o chionn ghoirid, a chaidh a sgrìobhadh leis an Urramach Alasdair MacDhiarmaid, well, 100 bliadhna air ais, ann an 1921, Ùrnaigh an Tighearna, Mìneachadh Sìmplidh. Agus 's e leabhar gu math inntinneach agus feumail is cuideachail a th' ann, a' toirt mìneachadh sìmplidh air Ùrnaigh an Tighearna, agus a' dol a-steach air na tha na h-iarrtasan ann a' ciallachadh. Agus seo na tha aig Alasdair MacDhiarmaid ri ràdh air a' chiad iarrtas seo. Tha e ag ràdh, tha a' chiad trì iarrtais dh'Ùrnaigh an Tighearna sealltainn ris an dàimh anns a bheil sinn a' seasamh dar n-Athair a tha air nèamh. Gun naomhaichear d' ainm, thig do rìoghachd agus gun dèanar do thoil air an talamh mar a nithear air nèamh. Tha na trì rudan seo uile, tha iad a' nochdadh dhuinn an dàimh anns a bheil sinn a' seasamh, mar a tha e ag ràdh, dar n-Athair a tha air nèamh. Chan e aran no maitheanas no neart a tha leanabh Dhè ag iarraidh an toiseach, ged a tha e uireasbhach agus ciontach agus lag. Os cionn na h-uile nì eile, tha e toileach bhith a' glòrachadh Athair a tha air nèamh, agus bhith ag ràdh gu naomhaichear d' ainm. Thar gach nì, tha e a' miannachadh a bhith a' cur onair air Athair nèamhaidh, agus a bhith a' glaodhaich cosmhail ris na seraphim, is naomh, naomh, naomh Tighearna nan sluagh, tha an talamh uile làn de ghlòir. Tha naomhachd Dhè air a cliùthachadh anns an sgriobtar, thar gach buaidh eile a bhuineas do Iehòbhah. Tha Iehòbhah, tha an Tighearna, uile-gu-lèir naomh, agus tha ainm-sa naomh mar an ceudna. Agus an seo tha e cudromach gum bi sinn a' cuimhneachadh gun robh daoine ann an eachdraidh, aig an àm 's a bha Ìosa fhèin beò san fheòil air an talamh, bha daoine a' smaoineachadh air ainmean ann an dòigh a tha rud beag eadar-dhealaichte bhon an dòigh anns a bheil sinne a' smaoineachadh orra an-diugh. Gu ìre, cha bhi sinn a' smaoineachadh air ainmean ach mar labels a bhios sinn a' cur air daoine, air Dòmhnall agus Alasdair agus Màiri agus Mòrag, anns an aon dòigh 's a tha sinn ag ràdh peann agus leabhar agus bòrd agus taigh, agus mar sin air adhart. 'S e dìreach labels a th' annta ann an dòigh. Agus ged a tha fios againn gu bheil ciall anns na h-ainmean seo gu h-eachdraidheil, agus dh'fhaodadh daoine a bhith a' rannsachadh ann am faclairean agus air an eadar-lìon agus a' faighinn a-mach dè tha Calum a' ciallachadh, no dè bha e a' ciallachadh o thùs, no cò às an tàinig na h-ainmean sin. Chan eil sinn a' smaoineachadh air ach mar labels, ann an dòigh nach eil eadar-dhealaichte o na h-ainmean a tha sinn a' cur air rudan nach eil beò, leithid air peann agus air leabhar agus air taigh, agus mar sin air adhart. Tha e fìor ge-tà gu bheil far-ainmean ann, agus gum bi iadsan ag innse dhuinn rudeigin mu dheidhinn an duine air a bheil iad. Mar eisimpleir, ma tha cuideigin ann air a bheil Alasdair Beag, tha sin ag innse dhuinn gur e duine beag a th' ann. No ma dh'fhaodte gum bi far-ainm ag innse dhuinn cò a bh' ann an athair, no dè an obair a tha aig neach, no rudeigin mar sin, no cò às a tha iad, agus mar sin air adhart. Agus mar sin, tha na far-ainmean ag innse dhuinn rudeigin mu dheidhinn an duine aig a bheil na h-ainmean seo. Agus tha sin ma dh'fhaodte rud beag nas fhaisge air an dòigh anns a bha daoine a' smaoineachadh air ainmean aig an àm a chaidh na sgriobtairean a sgrìobhadh. Oir bha daoine a' smaoineachadh gun robh ann an dòigh brìgh nàdar cuideigin air a riochdachadh nan ainm. Sin as coireach gun robh daoine ag atharrachadh nan ainmean gu math tric mar a tha sinn a' leughadh anns a' Bhìoball. Sìmon gu Peadar, mar eisimpleir, Saul gu Pòl. Bha atharrachadh ann an ainm a' comharrachadh atharrachadh nam beathannan ann an dòigh a bha cudromach. Agus anns an t-Seann Tiomnadh, bha sin a' tachairt gu math tric cuideachd. Oir bha daoine a' smaoineachadh air ainmean mar rud a bha a' riochdachadh brìgh nàdar an neach air an robh an t-ainm sin. Mar sin, on a tha Dia uile-gu-lèir naomh, tha a bhrìgh naomh agus tha gach rud mu dheidhinn naomh, tha ainm naomh mar an ceudna. Agus mar sin, tha sin a' ciallachadh nuair a tha sinn a' fuaimneachadh ainm Dhè, nuair a tha sinn a' gairm air ainm Dhè, tha sinn a' tighinn a-steach ann an làthaireachd naomh an Tighearna fhèin. Agus tha sin ag innse dhuinn nach bu chòir dhuinn idir, idir a bhith a' cleachdadh ainm Dhè ann an dòigh a tha faoin no taobh-a-muigheach no saoghalta idir, idir. Ach a bharrachd air sin, tha e a' ciallachadh gu bheil naomhachd Dhè air fhoillseachadh ann an ainm Dhè, agus gu bheil againn ri bhith a' toirt spèis dha ainm, agus a' toirt onair dha ainm. Agus dè tha sin a' ciallachadh? Chan ann a-mhàin nach bi sinn a' cleachdadh ainm ann an dòigh a tha faoin, ged a tha sin uile-gu-lèir cudromach, 's tha sin uile-gu-lèir ceart. Ach a bharrachd air sin, a-rithist a' dol air ais dhan leabhar a sgrìobh an t-Urramach Alasdair MacDhiarmaid, tha e ag ràdh, tha sinn a' naomhachadh ainm Dhè nuair a tha sinn a' dèanamh nas urrainn dhuinn gu bhith ga dhèanamh aithnichte do mhuinntir eile. Ciamar as urrainn sluagh ainm a naomhachadh air nach cuala iad riamh iomradh? 'S e ùrnaigh a th' ann seo gum bi an dream a tha aineolach air Dia a' faotainn eòlas air, agus an sin gum bi na h-uile a tha a' faotainn aithne air a' naomhachadh ainm, agus gum bi an gealladh seo air a choileanadh. O èirigh na grèine gu ruig a dol fodha, bithidh m' ainm-sa mòr am measg nan cinneach. Mar sin, ma tha sinn airson ainm Dhè a naomhachadh, tha againn ri bhith a' cur an cèill a rùn agus a rìoghachd, tha againn ri bhith a' cur an gnìomh a rùn agus a rìoghachd dar coimhearsnaich, agus a bhith a' sealltainn dhaibh naomhachd an Tighearna leis a bheil sinn. A-nis, a' dol air ais dhan earrann a leugh sinn ann an Soisgeul Eòin, san 14mh caibideil agus aig an 13mh earrann. Far a bheil e sgrìobhte, agus ge b' e rud a dh'iarras sibh nam ainm-sa, nì mise sin, airson 's gum bi an t-Athair air a ghlòrachadh anns a' Mhac. Ma dh'iarras sibh rud sam bith nam ainm-sa, nì mise e. A-nis, 's e earrann gu math toinnte a th' ann an seo. Agus tha daoine buailteach a bhith ga chleachdadh ann an dòighean, nam bheachd-sa, a tha gu math cunnartach. Oir bidh cuid de dhaoine a tha a' cur Crìosdaidhean orra fhèin, a tha a' smaoineachadh gu bheil sin a' ciallachadh gum bi an Tighearna a' dèanamh ar toil-san. Agus ma tha sinn dìreach ag ràdh, tha sinn ag ùrnaigh X, Y no Z ann an ainm Ìosa, gum bi dleastanas air an Tighearna an rud sin a thoirt dhuinn. Agus tha eaglaisean ann, no buidhnean a tha a' cur eaglais orra fhèin, gu sònraichte anns na Stàitean Aonaichte, ach tha iad ann an dùthchannan eile cuideachd, far a bheil daoine a' cleachdadh an earrann seo, agus a' cleachdadh ainm Dhè ann an dòigh a tha gu math fèineil, mar gur e nàdar de incantation a th' ann no rudeigin. A' smaoineachadh nam biodh iad ag iarraidh rud sam bith dhaibh fhèin, agus ag ràdh gu bheil iad ag iarraidh ann an ainm Ìosa, gum bi iad ga fhaighinn. Agus bidh a' faicinn bhideothan agus aithrisean naidheachd o cuid de na h-eaglaisean sin, far am bi na ministearan a' brosnachadh na daoine a bhith ag ùrnaigh airson airgid, agus ag ùrnaigh airson taighean spaideil a bhith aca, agus ag ùrnaigh airson saidhbhreas an t-saoghail a bhith aca, agus cho fad 's a tha iad ag ràdh ann an ainm an Tighearna, gur e ùrnaigh cheart agus iomchaidh a tha sin. Agus 's e slighe gu math cunnartach a th' ann an sin, a bhith a' smaoineachadh air geallaidhean an Tighearna ann an dòigh a tha cho saoghalta agus cho fèineil seo. Oir chan eil sinn a' toirt spèis no meas do ainm an Tighearna mar ainm a tha naomh, mar rud a tha a' riochdachadh brìgh naomh an Tighearna idir. A-rithist, a' dol air ais ann an eachdraidh, gu na làithean anns a bha na sgriobtairean air an sgrìobhadh, agus a' dol air ais gu na dòighean anns an robh daoine a' smaoineachadh air ainmean. A-rithist, tha sinn a' faighinn, mar gum biodh, beagan solais air a' cheist. Ma smaoinicheas sinn air na feallsanaich anns a' Ghrèig gu sònraichte, cha robh e idir neònach gum bi deisciobail mhaighstir àraidh a' sgrìobhadh leabhraichean ann an ainm a' mhaighstir. Mar eisimpleir, Plato. Sgrìobh Plato iomadh leabhraichean a tha gu math bunaiteach ann am feallsanachd an t-saoghail agus gu sònraichte feallsanachd mar a chaidh a leasachadh anns an Roinn Eòrpa. Ach cha do sgrìobh e iad fo ainm fhèin, sgrìobh e iad ann an ainm Shocrates, a mhaighstir fhèin. Tha iad, cha mhòr uile, sgrìobhte mar chòmhraidhean far a bheil Socrates a' deasbad ri daoine eile. Agus tha gu math duilich dhuinn aig amannan a bhith a' dèanamh sgaradh eadar teagasg Shocrates agus teagasg Phlato anns na sgrìobhainnean sin. Oir cha do sgrìobh Socrates leabhar sam bith a-riamh, no ma sgrìobh e, tha iad caillte a-nis. Agus tha e duilich dhuinn a bhith a' dèanamh sgaradh eadar an dithis. Nuair a tha sinn a' leughadh Socrates air a riochdachadh ann an leabhraichean Phlato, an e beachdan Shocrates fhèin no beachdan Phlato a tha sinn a' faighinn? Chan eil e furasta ri ràdh aig amannan. Ach dha na Greugaich, chan e rud mealltach no mì-onarach a bh' ann an seo idir, gun robh Socrates a' cur an cèill na beachdan seo agus ag ràdh gur e teagasg, gu robh Plato, tha mi duilich, a' cur an cèill na beachdan seo agus ag ràdh gur e beachdan Shocrates a bh' ann. Ann a bhith a' dèanamh seo, bha e a' riochdachadh Shocrates. Bha e a' riochdachadh teagasgan a mhaighstir, no bha e ag ràdh gur e sin a bha e a' dèanamh. Ann an dòigh, ma dh'fhaodte gu bheil sin cuideachail ann a bhith a' smaoineachadh air a bhith ag ùrnaigh ann an ainm Ìosa. Ge b' e rud a dh'iarras sibh nam ainm-sa, nì mise sin, airson 's gum bi an t-Athair air a ghlòrachadh anns a' Mhac. Na rudan a tha sinn ag iarraidh, tha sinn gan iarraidh gus am bi an t-Athair air a ghlòrachadh anns a' Mhac. Dìreach mar a th' againn ann an Leabhar nan Ceist, agus tha mi cinnteach gu bheil cuid agaibh gu math eòlach air ceist agus freagairt seo, a' chiad cheist ann an Leabhar nan Ceist. Ciod as crìoch àraidh don duine? Is e crìoch àraidh don duine Dia a ghlòrachadh agus a mhealtainn gu sìorraidh. Mas e sin a' chiad rud, gum bi sinn a' glòrachadh Dhè, 's ann mar sin a bu chòir dhuinn a bhith a' cleachdadh ainm Ìosa, agus a bhith ag ùrnaigh ann an ainm Ìosa, gum bi an t-Athair air a ghlòrachadh anns a' Mhac. Mar sin, an dòigh anns a bheil sinn beò, an dòigh anns a bheil sinn a' riochdachadh Ìosa dar coimhearsnachd nar beathannan, gu ìre 's ann mar a bha Plato a' riochdachadh Shocrates anns na leabhraichean a sgrìobh e. A bhith beò agus a bhith a' cur an cèill na rudan a bha am maighstir a' teagasg anns na rudan a sgrìobh e. A-nis, chan e sin a' ciallachadh gum bi sinn a' sgrìobhadh leabhraichean againn fhèin agus ag ràdh gu bheil ùghdarras Ìosa air gach rud a tha sinn ag ràdh no a' sgrìobhadh, chan e sin a tha mi a' ciallachadh idir. Ach gum bi sinn beò agus gum bi sinn a' riochdachadh rìoghachd Dhè agus ainm Ìosa ann an dòigh a fhreagras an naomhachd sin. Naomhachd nach eil sinn a' tuigsinn gu buileach, ach a tha air fhoillseachadh dhuinn ann an gràs agus ann an gràdh agus ann an tiodhlacan agus ann am beannachdan an Tighearna. Naomhachd a tha air fhoillseachadh dhuinn anns na Sgriobtairean. Tha ainm Dhè naomh. Bu chòir dhuinn a bhith a' seinn a chum cliù ainme sin. Bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh aithnichte an t-ainm sin dar coimhearsnaich. Agus bu chòir dhuinn a bhith a' naomhachadh ainm an Tighearna nar n-ùrnaighean agus nar beathannan, gus am bi an t-Athair air a ghlòrachadh anns a' Mhac. Agus nuair a tha sinn ag ùrnaigh, agus nuair a tha sinn ag ràdh, mar a tha sinn gu math tric ag ràdh aig deireadh na h-ùrnaigh, na rudan seo, tha sinn ag ùrnaigh nad ainm agus air do sgàth. Gum bi sinn a' smaoineachadh air na tha sinn a' ciallachadh, agus gum bi sinn ann an da-rìribh ag ùrnaigh ann an ainm an Tighearna, agus ag ùrnaigh air a sgàth-san, agus gum bi sinn beò a rèir naomhachd ainm Ìosa gach latha. Amen, agus gum bi an Tighearna a' beannachadh ar meòrachadh air fhacal, ar meòrachadh air ainm, agus ar meòrachadh air a naomhachd-san. Agus gum bi ainm naomh Ìosa air fhoillseachadh nar n-ùrnaighean agus nar beathannan. Amen. Seinnidh sinn aon uair eile a chum cliù an Tighearna an laoidh An t-Ainm Tha Bhàn Buan, a chaidh a dhèanamh le Iain Chaluim Ruaidh. An t-Ainm Tha Bhàn Buan. 'S e an t-anam a tha buan, ri luaidh 's ri amharc a' cuan, dhan fhàilidh na bhrìgh. Tha Dia bhreac mhòr, an glòir a' phearsa bhog, mar leanabh an tìm. 'S e Ìosa mar ainm a ghairm an t-aingeal air ceud dhen chruthachadh Dhè. 'S chasta i anns ainm fìor shealbh, an mìlis nì dearbh do spionnadh nan geam. 'S e an t-anam a tha buan, ri luaidh 's ri amharc an doras an t-slighe gu Dia. Eadhon 's gliog suas le buaidh gu bith bhuan don t-sluagh, tha teicheadh gu dian. Tha fasgadh is sgal, na chàirdeas roinne, nì gràdh ar tarraing bho shìos. Tha maise cho mòr air beò mar dhuine, tha glòir ro mhìlis a-nis. 'S e an t-anam a tha buan, ri luaidh 's ri amharc do ghràdh an Athar e fhèin. Tha i cromadh a-nuas gu buan, ga amharc fìor dhiubh, a' phearsa gu lèir. Tha onair an triùir 's na rùintean mìlis a' rùnaich breitheamh na nèamh. 'S e air chaingealtachd san anam a ghairm an t-aingeal, nuair a tharraing e còmhla Dhè. A-nis, imicheamaid ann an sìth. Gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, agus gràdh Dhè, agus co-chomann an Spioraid Naoimh, gu robh maille ribh uile, a-nis agus gu sìorraidh. Amen.